Michôł òpòwiôdô ò dôwnëch dzejach, a Strôszk nëkô z pùstkòwiô precz. W swiãti Môrcën zëma naszła i znëkała lëdzy i dobëtk do chëczi i do òbòrë. Tej wzãła i zasëpała sniegã pòla i lasë, scãła lodã jezoro i pòsëpała daczi grëbim kòżëchã, żebë cepli bëło. Kanął adwent, a Michôł wieczorama jął spiewac. „Po upadku człowieka grzesznego użalił się Pan stworzenia swego, zesłał na świat archanioła cnego”. Jegò chata jak grzib stôri wëzérała ze sadu zgùrdżałëch wiszen môłim òknã. Wid z òkna swiécył, a przë widze spiéwôł Michôł. Òb dzéń stãkało klepiskò, bò jesmë draszowelë. Ale òb wieczora, czej dobëtk dzëgwił swój òbrok w stani, tej lëdze òdpòcziwelë przë pieckach, a zdrzącë w òdżin na kòminkù prawilë ò dôwnëch dzejach. Michôł, czej dobiégł do nëdżi ze spiéwanim, rôd gôdôł ò wòjnie. Tej Marta zatknãła swiéżą drzézgã w kòminkù i sadła na zydlu, strëfle wiążącë. A wid czerwiony z kòminka jakbë złotã ji òbléwôł włos na głowie i dłudżi warkòcze. Ze mną òna jak nick nie gôdała, ale nié z jaczi złoscë. Czej jem sã ò co pitôł, to òdpòwiôdała i dobrim na mie wzérała òkã. Dobrzem so wdarził, jak ji mòdré òczë w ny mòji chòroscë mie swiécëłë przez gòrączkã i òmónë jak kąkòle we widnym pòlu. Ale czej jem ji dzãkòwac chcôł, tej òdgôrniała rãką i mówiła: „Nie rzeczë nick, Remùs, bò mie bë sã cãżkò zrobiło”. Jak òna tam przë kòminkù sedzała nad swòjima spicoma, chtërne jak srébrné parmienie mieniłë sã w ji pôlcach, przëszło mie do głowë, jak òna mie wëszukała na zómkòwiskù w nã niedzelã, pełną wichru i żałoscë. Tej jednak spòmnienié z pòpiołów na chwileczkã wëbùchło gòrącym płomieniã. Kąsk zabòlało i płomiéń zgasł. A królewiónka mòja, gdzes dalek slôdë mie, òstała ùtopionô we mgle mòdri tam, gdze zemia szarô pòdchòdzy pòd jasné niebò. A Michôł zażił z różka i rzekł: „Stôri rok jidze do kùńca, a nowi nadchòdzy. Ùwôżała wa, dzecë, jak latoségò rokù w swiãtégò Michała, mòjégò patróna, słuńce wschòdzało?” Jô so to dobrze przëbôcził, bò jem w nen dzéń z òbòrë widzôł, jak za stodołą całé niebò stojało w płomieniach. A czej jem wëszedł za òbòrã òbôczëc, co to znaczi, tej i jezoro szklało krwawò, a midzë nim a niebã czôrny pas bòru dzelił òdżin nieba òd krwawi wòdë. Naszi na pùstkòwiu pòzérelë cëchò na tã zjawã, przeżegnelë sã i szlë do swòji robòtë. A Michôł jął pòwiadac: „Stôri lëdze mówilë wiedno, że taczi òdżin na niebie w swiãtégò Michała Pón Bóg zesélô lëdzóm na òstrzegã, że bãdze wòjna i nieùbëtk w kraju. Chto wié, co nóm Pón Bóg zesle w nowim rokù”. „Do naszich lasów wòjna nie dińdze”, rzekła Marta. „Żebë twòje słowò, Marto, bëło złotim mòstã”, òdrzekł Michôł. „Ale co bãdze, tegò ni ma wiedzec. Kòmù namienioné, tegò nie minie. Naszi starszi wiele wiedzelë pòwiadac ò Szwédach, ò Ruskach i Francuzach, chtërny z Bóg wié jaczich nórtów daleczégò swiata w nasze naszlë wsë i pùstkòwiô. Mało, że òni naszim krziwdã nie wërządzëlë, a i z tegò pùstkòwiô lëdze sã tacëlë pò lasach, dobëtk na łaskã bòską òstawiwszë”. „Niech Bóg nas broni”, westchnãła Marta. Ale jô béł srodze cekawi nëch dôwnëch dzejów. Tedëm sã pitôł: „A wdarzice wë sobie co z ònëch czasów, Michale?” Jakże jô so móm co wdarzëc, czej jem tej béł jesz dzeckã przë piersë mòji nieboszczëcë matczi. Òna mie zabrała do lasa, tak mie pózni pòwiôdała. W chùstkã dãbòwą òwiniãtégò, a krowã z celãcã w chróstë zaprowadzył mój nieboszczëk òjc, przeżegnôł i wrócył sã na pùstkòwié, bò chłopi òstelë, żebë bronic. Chto bë szedł pòd ùstrzechã òbôczëc w chace gbùrsczi, nalôzłbë tam różnégò żelastwa. Szable cãżczé, rãcznice, co krzemieniã ògnia dôwają. Dzys naszi lëdze òd tegò òdwëklë. Ale mój nieboszczëk tatk mie pòwiedzôł, że te żelastwa i strzelbë dalek w swiat nioslë naszi, czej wòjowelë z pòganama, co chcelë naju swiãtą wiarã wëtãpic. Tima strzelbama gbùr, òjc naszégò pana, ùzbrojił chłopów swòjich, żebë bronilë pùstkòwié. Ale naszła jich takô hùrma, że wòlelë pòchòwac bronią i jich przëjąc dobrą miną. Bëlë to Szwedzë czë téż Francëzë. Delë òni naszim pòkù, ale ze stani wzãlë kònie, a nawetk klacz òd zgrzébiãca i ùszlë w swiat. Ale gbùrowi bëło markòtno ò zgrzébiã, chtërno zdechnąc mùszało bez matczi. Zaszedł òn tedë krëjamkò nocą do jich òbòzu, òbsôdł klacz i przejachôł przez wartã. Całé żëcé òn pòtim chòdzył kùlawi, bò jeden z wartarzów pchnął gò bagnetą w stopã. Ale jednak ùcekł szczestlëwie, nakriwszë płôszczã głowã szkapie, żebë ti, co gò gònilë, nie czëlë rżeniô klaczë, chtërna sã teskniła za swòjim zgrzébiãcã. Òd tegò czasu broniô rdzewieje pòd ùstrzechą. Dożëlë jesmë ju czile wòjen, ale żódnô do naju nie doszła. Jô so wiedno mëszlã, że dôwni naszi lëdze bëlë wiãkszi i mòcniészi naprocëm naju, bò ta broniô pòd ùstrzechą bëła mie za cãżkô i nierãcznô. Na to jô rzekł: A mòże naszi le òdwëklë òd broni? Bò i seczera, i kòsa przódë zdôwają sã cãżczé, a czej człowiek przëwëknie, to robi nima, jakbë bëłë kawałkã jegò remienia. Tak mùszi bëc i z bronią. Môsz pewnie i prôwdã, Remùs, ale rzeczë sóm: na cëż nóm dzysô broniô? Rządzą nama prësczé szandarze, a chtëż z naszich òdwôżi sã, bë jim òdebrac władzã? Jô wiedno mówiã, że z kòżdim pòkòlenim naszi lëdze są mniészi i lëchszi. Jo, naszi przodkòwie to jesz bëlë lëdze òdwôżnégò dëcha i mòcny piãscë. Czileż to wòjen nie biwało w kaszëbsczim kraju, jak to stôri lëdze wiedzelë òpòwiadac. Wòjowelë naszi z Krzëżôkama i Szwédama, a gôdka spiéwë, jak w Gduńskù na rënkù tak sã rąbilë topòrama żelôznyma, że Reduniô całô pòbiegła krëwią. Ale dzysészi lëdze zabôczëlë ò nëch wiôldżich czënach. Stôri Klinkòsz, co dżadã sedzy na òdpùstach pòd kòscołã, ùmie spiewac ò nëch dzejach, jaż krew sã bùrzi. Ale chtëż sã jemù tam przësłëchô? Bò dzysészi, pòkąd młodi, to z dzéwczãtama szprëchë. A czej sã zestarzeją, to w karczmie sedzec. Le do robòtë to jich jesz z biédą przënëkôsz, a i przë tim są corôz zgnilszi. Jô wiedno mëszlã, że kùńc swiata sã zbliżô, jak gò Sëbëla przepòwiedzała. Czemùż wa mëslice, że jidze kùńc swiata? Pitóm sã. To jô ce zarô wëłożã. Sëbëla napisała, że czej dzyrskòsc i cnota midzë lëdzama nie bãdze wiãcy pòpłôcała, czej chłopi zrobią sã za słabi, a białczi wezną górã, czej gbùrka całé żniwò przedô za jeden pëszny czepc na głowie, a syn rzeknie do òjca: Tatkù, jô móm bąble na rãkù òd òraniô, tej kùńc swiata bãdze blëskò. Tu, na naszim pùstkòwiu, jesz wszëtkò jidze pò stôrémù. Ale za naju lasama i wòdama ju białczi noszą żniwa na głowach, a sënowie gbùrsczi przedôwają òjczëznã, bë szëkac pò miastach letczégò chleba. To jidze stąd, że chłopi są corôz słabszi i legawszi. Gdzeż sã pòdzelë naju przodkòwie stolemë, ò chtërnëch pòwiôdelë starszi? Wdarzisz so pewno nen òstrów na najim jezorze, chtëren zwiemë Stolemką. Przerwôł sã fartuch stolemòwi córce, czej so chcała ùsëpac stegnã przékã jezora. A z tegò piôskù dzys takô wëspa, żebës ji tësącã fùr w pôrã mòcnëch kòni nie zwiózł. Cëż to mùszała bëc za òpòka z białczi? Tec wzãła bë jednégò z naju jak kòta pòd pôchã i cëż bës zrobił? Ale jô jem ti ùdbë, że wa młodi mòże jesz kùńca swiata nie dożëjeta. Bò nôprzód mùszi jesz Jańcëkrëst z rozpôlonym piecã pò swiece jezdzëc, w chtërnym bãdze pakòwôł tëch, co swòji swiãti wiarë nie pòpùszczą. Pòdług stôri piesni bãdze òn panã tegò swiata półczwarta lata. Lepi dlô waju, czej tegò ùtrôpieniô nie doczekôta. Ale długò żdac na to swiat nie bãdze. Bò czej Pón Bóg stwòrził lëdzy na òbrôz i pòdobnosc swòjã, to gwësno nie mdze żdôł, jaż z dôwnëch stolemów bãdą chłopi jak trusë, bò z taką małoscą bë jednak władzë nad niemim stwòrzenim nie ùtrzimelë. Taczé mądré gôdczi Michôł prowadzył we wieczorë adwentowé, a Gòdë nadchòdzëłë co dzéń blëżi. Bëło tam cepło w jegò chace i ùbëtno, i jô rôd tam zachòdzył. Bò z jegò spiéwù ceszëlë sã swiãti na scanach, a jegò gôdka bëła cnotlëwô i krotochwilnô. Nie wiedzôłbëm pòwiedzec, czë nen cepłi wid w jegò chace béł z kòminka, czë ze spiéwë i pòwiôstk Michała, czë téż òd skarni Martë, wiążący przë kòminkù cëchò jak kòtka. Minãłë Gòdë i na cëdownô noc, w chtërny wòda sã przemieniô we wino. A czej nadszedł dzéń nawróceniô swiãtégò Piotra i Pawła, tej pani òbzérała swòjã spiżarniã, a gbùr z Michałã wanożëlë pò spikrzu i pò stodole, bë sã doznac, czë dosygną do zymkù i czë Jochim nie nawiedzy pùstkòwiô. Ale nalezlë wszëtczégò daru Bòżégò dosc tëli, bò rokù mòji chòroscë Pón Bóg dôł żniwò walné. Bëlë tedë wszëtcë spòkójny. Le knôp nasz bòjôł sã jesz wiedno gwiżdżów i kòzłów, chòc ju minãłë Trzë Króle. Ale latos bëłë przëszłé gwiôzdczi ze wsë, co sã chcelë Marce spsocëc, a jemù sã przë tim na skórã dostało, bò ze strachù zabôcził pôcerza. Môrcën téż miôł strach, ale nié gwiżdżów żódnëch, le prorokòwaniô Michała ò wòjnie. Bò gò ju dwa razë napiselë w minionëch latach, a terô béł wiarë, że z nim pòjadą. Mie z przëczënë mòji skażony gôdczi bë nie wzãlë, rzekł Michôł, chëba żebë ju wszëtczich pòtracëlë i zeszlë do kalików. W Gromiczną kòmùdny wëszedł z nieba dzéń. Ceszëlë sã z tegò, bò òd òjców wiedzelë, że czej w to swiãto słuńce swiécy, to zaraza na dobëtk spadnie. Nie zabãdã tegò dnia, bò w nim mòjégò wanożeniô pò swiece leżi pòczątk i zdrzódło. Môrcën z knôpã sã wëbiérelë do lasa, żebë zabic żnijã i żądło dostac. Knôp chcôł je wkrãcëc w bat, a Môrcën wbic w kùm, żebë bëdło dobrze żarło. Ale mie, czej przëszlë jesmë z kòscoła, wzãła chãc wanożeniô pò pòlu. Tak jô szedł przez òbòrã i dzywno mie bëło, żem nie widzôł wasążka, na chtërnym pón i pani jezdzëlë do kòscoła. Snôdz sã dzysô zabawilë dłëżi, pòmëslôł jem sobie. Tej szedł jem prosto kù nym trzem chòjnóm, môlowi, chtëren jô za knôpiczich lat przezwôł Stëdnią Józwòwą. Béł to nôwëższi plac na całim naszim pùstkòwiu. Czej jem zaszedł, skòwrónczi ju spałë na miedzach, a słuńce legło, czerwiony òstawiwszë òbłok na niebie. Jezoro swiécëło mòdro do nieba, pò chtërnym wieczór szarą rozpòscérôł ceniã. Le w brózdach i rowach bielił sã sniég strzód czôrny rolë. Cëchò bëło, le dalek w lese òdecknął i zaczął szëmarzëc wiater, bë nańc na pùstkòwié nocą i wëtrzãsc zëmã z drzewiąt zgùrdżałëch. Sëchò tam bëło pòd trzema chòjnama, bò tu nôpierwi sniég zbiégł i zemia òbsëchała. Tak jô sôdł i zdrzôł na ten naju swiat pùstkòwiowi. A przed mòjima òczëma rãka niewidzalnô jãła sëkac jak z kłąbka òbrôzczi mòjégò żëcô z tima lasama, a wkół tëch òbrôzków òblatiwałë pitania, jistamentnie jak rój pszczół, czej jim matka wëspiéwała gòdzënã. Na cëż ce Pón Bóg stwòrził na tim swiece, Remùsu? Cëż bãdzesz robił do smiercë? Czë òstóniesz tu, służącë wiérnie panu, jaż ce wëwiozą na smãtôrz w Lëpnie? Czë pùdzesz w swiat, tam, za jezorama i lasama, midzë cëzëch lëdzy? Przëbôcził jem sobie, jak jem za knôpa so òbiecywôł wińc na swiat, jak ùroscã. I tą drogą szłë mòje mëslë, jak wëpùszczoné z klôtczi ptôchë, i lecałë górą jezora i lasa w szeroczi swiat. Długò jô tam sedzôł, cëchò jak kam ùsadłi na miedzë, a kòle mie szła w tuńc nôdzeja ze sëłą, chtërną jem czuł w młodëch członkach. Jaż so ju mòckò scemniało, żem ledwie zeza górë wëzérający mógł pòznac kòmin pùstkòwiô. Tej jem so wzął i wstôł. Gwësno i naszi są pò wieczerzë, rzekł jem do sebie. Ale mòże Marcjanna ce co òstawiła, a żelë nié, to pùdã bez wieczerzë spac. Bò i tak jedzenié mie nie szło w miãso, le jem òstôł taczi òschłi wiedno, jak przed mòją chòroscą, tak i pò ni. Nazôd wzął jem drogã jinszą, tak żem òbszedł przë ònym sklepie, gdze mie no skrëlë pò dobëcu na Gòliace. Tam jem wëszedł na spich górczi, za chtërną so przëtacëło pùstkòwié. A gdze górka schòdzëła, tam so zaczął sôd wiszen i sliwk. Drzewiãta stojałë cëchò, wëcygającë wietwie czôrné, jakbë ùsmòloné. Ale w nich ju sã warzëła miózga, bë je przeòblec òb lato lëstã, kwiatã i brzadã. Mùszôł jem dawac bôczenié, żebë òchronic òczë òd gałązk, jidącë przez sôd, bò wësok wëcygnãła mie chòrosc tak, żem głową przerósł wszëtczich chłopów na pùstkòwiu. Zaszedł jem kù reszce jaż do scanë chatë gbùrsczi. Tam stojała na gromada kamieni, na chtërny jô so przed latë tak mòckò stłukł, a nad nią na sliwka, z chtërny jô béł spôdł. Ùrosła òna òb tëli lat, a skazë òd złómóny wietwi ni mógł jem pòznac, zdrzącë w górã. Tam naprocëm w górze je òkno, pòmëslôł jem sobie, a za nim sedzy w cemnoscë domôcy strôszk. Wdarził jem sobie, żem za knôpa ze zôpłotu chòdzył zazerac, czë òn so czasã w nocë widu nie zrobi. Ale wiedno òkno òstało cemné, jak òkò ùmarłégò człowieka. Tak jô òdstąpił pôrã kroków i pòdezdrzôł w górã jak òngi. Ale jak jem sã zdzëwił, tec tam w òknie swiécył wid. Mòc bòskô, pòmëslôł jem sobie, czë jô mòże jem w spikù, czë mie sã snije? Jak długò jô na tim pùstkòwiu pamiãcą sygnąc mògã, nie bëło widu w tim òknie. A wiedno, czej jem przechòdzący wezdrzôł w to slepé òkò chatë pòd wietrznikama, przëbôcziwôł mie sã zamkniãti strôszk, chtërnégò jem widzôł w zwidzeniu wanożącégò pò pùstkòwiu. Tak jô stojôł i patrzôł całi sztërk, ale wid jak swiécył, tak swiécył. Pierszô dzëwòta mie ju òminãła i rôd bëm béł sã doznôł, co sã tam dzeje za òknã. Wezdrzôł jem na sliwkã, czë bëm pò ni jak òngi ni mógł wlezc w górã. Ale mùszôł jem sobie pòwiedzec, że bë mie dzysô ju żódnô wietwiô nie strzimała. W taczich mëslach szedł jem na òbòrã. Ale tu na mie żdało jesz wiãkszé zdzëwienié. Stojôł wasążk cëzy kòl wrót. Na nim, ze szklącą mùcą na głowie, ùzdrzôł jem Gòliata. W kòmùdnym widze nico ze szarima skrzidłama, dzëczé wëdôwającé gòwòr i nierozmiałé, chwiądało sã kòle wòza. Cëzy parobk trzimôł bat i latarniã. A czej wid òblôł nã szarą ùkôzkã, pòznôł jem. Tec to béł domôcy strôszk, zamkłi dotëchczôs na górze. Wszëtcë stojelë na òbòrze, ale z daleka òd ny ùkôzczi i Gòliata. Le pón béł blëżi przëstąpiony i gôdôł z Gòliatã. Ni miôł jem czasu, żebë mëslë w gromadã zebrac, bò to sã tam szãtolało kòle wasążka, krzikało, szkalowało. Tej wid latarni zniknął mie z òczu, zaterkòtałë kòła, trzasło z bata i ùjachało jak złô jakô òmóna. Tak jô sã wzął i szedł do czeladny. Tam sedzała Marcjanna na ławie przë piéckù, a przë ni Michôł. Òprzestelë gadac, czej jem weszedł. A jô z nich pòzdrzôł na naju stôri zégar, chtëren pòłikôł gòdzënë zardzewiałą gardzelą. Kòżdô lëczba na jegò skarni stojała jak dzywné zapëtanié. Ale co sã stało, tegò stôri zégar pòwiedzec ni mógł. Marcjanna, nick nie rzekłszë, pòdała mie kawałk chleba i talérz zôcérczi, a jô zaczął jesc. Nick òni òbòje nie mówilë, jaż jem do nich sã òdezwôł: W górze je wid, a strôszk ùjachôł z pùstkòwiô. Michôł na to sztót przemëszliwôł, tej wezdrzôł na mie i rzekł: Mòc bòskô, gdze wid zapôlą, ùcékô strôszk. Marcjanna zakrëła òczë szôrtuchã i rozpłakała sã głosno.